Hello ripengrang, sakantikon nimchaksoa Sample Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 2 12 month 2025 mo. Da·ode anga na·simana da·alni house ending-rangko ra·benga, jemangan na·sima second-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Ripengrang, da·alni isaprangko niangna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-ode beta kal·ana, double 0 kal·amo. Double 0 kal·a. Second-ode beta kal·jok. Second-ode 27-kon repeat kal·amo. Da·ode na·simana ian second-o anga na·simana repeat-kode pangnan tarie rongja, mijalo second-o na·simana repeat re·bamo. Aro darangan bang·batan repeat on·atoba kal·jawa, maina gugiminko bang·batan kal·na sikjamo. Jibongbo, da·alna anga second-na house ending-rangko skanggipa on·atchenggen, na·simang kal·e nina gita man·gen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. De, da·alni house ending-rangko anga ra·benga, da·alni house de, da·alni house de anga 8-ko man·a ne, second-o. 8-ko man·a. 9-ko man·amo. Ending-o de betako man·ana. Ending-o de anga 4-ko man·a. 3-ko man·a. De, jemangan da·alni bako second-ko house ending ra·na sika, na·sima ra·na gita man·gen. Skanggipa na·simang uniko house ending uniko tarie kal·chengna gita man·gen. Jemangan house ending uniko tarie ronga kal·na gita man·gen. Da·alni second-ni house de na·simana 8 ming 9. Aro ending de 4 ming 3. Jemangan na·sima iako house ending uniko tarie kal·bo skanggipa na·sima 98, 89 dake kal·bo. 43, 34, 94, 49, 83, 38, 48, 84, 93, 39 mo iano mingchigni guti gapegen, na·simang house ending uniko tarie kal·ode, jemangan na·simang tarie kal·na sika, tarie kal·aibomo. Pangnan na·simana house ending uniko tarie kal·gipade pangnan na·simang tarie kal·aibo. Jemangan house ending-ko na·simang kal·na sika, kal·e nina gita man·aigenmo. Da·ode anga na·simana pangnan house ending uniko tarie kal·chinaba mesokatronga, jemangan na·simang tarie kal·na sika, tarie kal·na gita man·genmo. Da·ode anga second-na pial number-ko on·atgen ne, na·simana pial number kal·e nina sikode na·simang kal·e nina gita man·gen. Pial number-kode anga mingbonga select ka·e ra·baamo, jemangan pial number kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode ian double 8, double 1, second-ni demo. Double 2. Ia double 2 de haida kal·janaba dongjok. Na·simangna house ki salgittam ong·onokmo house kal·a, double 2 kal·ode. Unigimin na·simang kal·gijaba gipinko ra·ibo. Double 3. Double 4 mo. Iako ra·e nibo. Ripengrang unikode angni isapni gita ia double 4-ko on·atenga. Ia double 8-ko on·atenga mo. Ia mingginiko na·simang ra·e nina gita man·gen. Jemangan second-o na·simang pial number ra·na sika ra·na gita man·aigen. Anga na·simangna pial number-koba mingbonga select ka·e ra·baramo. De, ripengrang da·alni direct number-ko tarake on·angna. Da·alni direct number-ode jemangan direct number kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode ian 7 house-ni 71, 72. Ia 72-koba kal·janaba donga, indiba tariatenga samo. 72, 73, 74, 74, 78. Iako ra·e nibomo. Ripengrang unikode, ia 71-ko ra·e ni, ia 73-ko ra·e nimo. Jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·aigen. De da·ode, na·simangna anga bon·kami hit number-koba ra·bengamo. Da·alni hit number-ode, jemangan second-ko hit number kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode, 6-nikon ra·baa, 61, 62, dagimang 63, 68, 68, 64. De, iakon ra·e nibomo. Ripengrang unikode na·simana angai 64-ko on·atenga. 61-ko on·atenga, ia mingginiko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sika ra·na gita man·gen. Anga na·simana ian pial number, hit number, direct number minggittam dake na·simangna mingbo mingbo select ka·e on·aha. Jemangan ra·na sikode, ra·e bujokmo. De, da·alni second-ni video de rangsan nisuba sakantiko mitela.